В начале встречи с муфтием Рамзан Кадыров отметил, что основой всех достижений общества должны служить духовные ценности. ХӀора доьзале кхочуш болу болх беш бу дона. Так, ахьа мел чӀогӀа экономика лелийчи, так, ахьа мел чӀогӀа дона, кхин белхаш бичи дона, духовность ца хилча дона, цхьа хӀума битац кхин дона, цу дела дона. Шуьгахь дона, духта вай основной безопасность, основной нах кхиор, так, дешар, так, массо агӀораш, дийца мел дуьйцу дона, нахана дона. Бохсо болу вай дац дона, так, нах дона, да, духу шуьга дац дона. Так, уж дукха болх бенехь, хӀо шарахь беш бу дона. В свою очередь, Салах Межиев рассказал, что за год духовенством проделана большая работа с населением. Это и встречи с молодежью, и налаживание контактов с известными во всем мире исламскими вузами, и подготовка к изданию религиозной литературы. 4580 по личным вопросам, интересно. Семейный вопрос, 3785 семейный вопрос къастийна. А иштта и чуьш хьо дӀадош долу ма, иза шадерг дагадича, 1040 хьалкхаьчна дӀадийзина долу. Юха, иштта, дерригаш ахьа юкъа даьхна и справка яхархьа, вовшахкхеташ болу, зуда ялош, вешан маре долуш, вешан къа церан тӀехьа, 7392 справка и болх ша болийнчу дуьйна схьа 39 000, 40 000 ца кхоччуш доьзал ларбина хуьлу стаг. Кху шарахь 101 саг имане веана. ТӀаккха массара а муфтият белхалош, къеданаш, имамаш, тӀаккха телевиденехь, радиохь, маьждиг чохь, тӀаккха вузашкахь, судашкахь, школашкахь мел бина болу хьехам 20 800 хьехам бу. Кху шарахь вай оцу Ал-Азхар бохуш йолу иза ду, Ӏаламехь лекхара Ӏилман меттиг ю иза, исламском мире. Цуьнца вай дина договор ду. Шайхул Азхарца а дина вай, церан муфтиятца а дина вай. ХӀинца оцу Марокко а, Делан гӀедам, иштта, хьох беркат а, цаьрца а цхьа гергарло дӀатесира. Между тем, муфтият работает и над повышением квалификации своих сотрудников. Вайн юкъахь тхуна ган а гуш, дуккха кхачамбацарш ду, хӀунда аьлча хьал Ӏилманца лакхабаха безаш имамаш бу, Ӏилманца лакхабаха безаш дин урхаллин чохь болуш болу белхалой бу, тӀаккха дин урхалле хьаэцна кхин а цхьацца Ӏелам нах а бу, Ӏилма дӀахьеха хуур долуш, жайна яздан хуур долуш, тӀаккха жайнаш яздар тӀехь боьдуш болх бу, цхьаъ, шиъ, кхоъ жайна кийча ду арадаьккхича. Оцу Мароккоца, оцу Азхарца бина болуш болу бартаца, тӀаккха кхузара вай дешархой вайна ограничени йоцуш шаьш дӀаоьцур бу аьлла цара, тӀаккха уьш дӀаихийтарца, юха вай кхузара хьан арабовлуш берш, хӀинца вай аттестаци йина, церан меттана дӀахӀитто там болуш уьш дӀа а хӀиттош, тӀаккха жимма Ӏамайча, я дукха Ӏамайча, Ӏемар волуш верг Ӏама а веш, Ӏемар волчу паргӀато хӀума ца дахь, иза цхьа иза гӀийла агӀо ю иза, цаьрша чӀагӀъеш агӀо ю иза. Нах принимать барца, 107 саг иштта принимать йина, юха 136 мероприятий ас айсина ю иза. Глава Чечни отметил, что благодаря работе муфтията улажены многие семейные конфликты. Своевременное вмешательство духовенства помогло сохранить семьи, и сегодня население республики благодарит за это сотрудников Духовного управления мусульман. Муфтият хӀу деш ду, 20 дона, тысячи дона, 20 800 лекций ю дона, еши дона. Ткъех кхеди дона, муфти кхой замби стаг вац дона. За год помимо дона всех вопросов семейный дона, 3785 дона, тысячи дона, 40 дона, общий вай рахенч эдич, цан я, бола бажи дона. Так, общественно-религиозные организации дона, цхьа дона, айдал балахь статус шоч болу нах дона. ХӀоккхул дона, болх бина аьлча, нахана инзаре дона, тамашийна нах ечу шух дона, нахана дуккха доьзал, барт галбаьлла доьзал, вопрос ту аша хьоьттуш дона, нахана из дона. 4000 герга дона, из нах тӀе а оьцуш, 4000 семья дона, ю а барт беш, дух болча, ю а барт ма минай дона, да, духа болча не дона, аш дона, бытовой вопрос, уьш аш къастадеш, барт беш дона, даже дона, хийла институт дона, суд, прокуратура, вожи, вожи дона, нах ца буьрша дона, аш целый дона, институт, ши еш йолчу метта дона, целый дона, цхьа организация дона, исполнительная власть, законодательная, еш йолчу метта шаш дона, общественно-религиозная организация дона, цхьа дона, болх бина, ца дона. Вай нахана лем бе ца хаьа дац, но муфтият аьлча дона, молла аьлча дона, молла волчу шиш йоцчу нехь дона, деш стаг дона, лесих лохвен лоьрна дона, моллина дона, гучу олу юххой дац дона, хӀунда аьлча даим скорый помощь санна, даим уьш ву дона, вала воллуш волу тегна уьш, дуьненчу даьлла берана уьш, хӀунда аьлча дона, иман чадо бер дона, рахь, мол хехарц дона, вай бийцарц, зуда ялочун, йогӀуьйтчун, массо а агӀор уьш ву дона, деш стаг. Говорили и о работе Центра исламской медицины. Немало случаев, когда официальная медицина оказывалась бессильна. Излечение больного наступало после прослушивания Корана. Дела дуьхьа шен дин лелош дона, Дела дуьхьа дин Ӏама дина, цунах нахана пайда ба гӀерташ болчу наха лелош дерг дӀадаьлча, лелош дона цхьа. Аха, бусалба динах безам боккхуш лелош цхьа шайтӀанаш ду, цунах бусалба динах коммерцийна лелош кхинаш бу, жайна даккха бохуш дона, тахана дона. Цхьа шайтӀанаш бахьана долуш, цхьа наха дона, зуламаш дуьйла цхьа жинех дӀатарбелла, жинаш дона, берт бахьана лелаш болчу наха, важа агӀо хуьлу, тӀаккха тахана дуккха а дона, хӀинца духовное направление дона, вай исламский центр бахьана долуш, сотни тысячи стаг эвохуш дона, юьхьанца тоба калла а доккхуш, иза наха юханехьа шайн жинийн лазар хуьлий, цара барт галбоккхий, цо муьлхха лазар тухий, муьлхха лазар гучудоккхий хаа хууш дона. Хьалха-м лоьраш тийша ца тийша, хӀинца дона. Лоьраш шаьш проверка йичий дона, духнахь бу хӀинца дона, суна хаьа дона, аппендицит ду, лайокх аппендицит дона, и хила ца хуьлу дац дона. Жинийн хӀуъ буй дона, и ницкъ буй дона, царна дада белла ницкъ буй ца хууш духнахь хуьлу, хӀинца лоьраш ву хьалха. Хьовса Ӏаш цкъа Къуръан дийшина хьуна, ой дона, исламский центр шаьш скоро дӀавуьйла дона, Къуръан дуьйш, де молла хьавалуш дона. Дуккха а ду нах операцеш ца еш дона, Дела реза хила дона, и бахьана долуш дона, цхьа маьӀна операци ешарх дона, цхьа маьӀна хьархаларх дона бохуш хӀинца. Суна бойуш дуккха нах бу дона, бу хьуна операци еза аьлла, хьуна рак ю хьуна аьлла, важа ю аьлла, наха Къуръанций дона, хьовса Ӏаш лечени гӀоле хила дона. ГӀоле хила хуьлу, хӀунда аьлча пайхамар дош, Делан салам-маршалла хила дона, валар доцчун массо а маций дона, Къуръан цӀа дарба ду бохуш дона, теша веш ву дона. Бусалба дона, гӀуша бохуш волу, Дела цхьаъ веш волу, пайхамар бакъвеш волу стага дона, цунах теша веш ву дац. Цундела аша некъ бовзар тера бахьана долуш, дуккха а доьзалш гал ца бойла, вай делахь дуккха а доьзалш гал бойла, дац дона, дуккха а дона. Рамзан Кадыров подчеркнул: чтобы защитить население республики от лжеидеологов, необходимо распространять знания о тарикате и суфизме. Любые проявления экстремизма, будь то даже форма одежды, будут жёстко пресекаться. Къадир тӀарикъат дона, вай республикахь, иза дона, хьадеана долуш болу некъ тахана цхьа шайтӀанаш и галбаккха гӀерташ, хӀинций дона, суфизм дона, ахь аьлчи, бусалба дин чуьра арабевлла нах бу бохуш бу шайтӀанаш дона хир ас дона. Нах дона, иза царна пайхамар суфий хилла ца хаьа царна, пайхамар асхьабаш дона, суфий хилла ца хаьа царна, дац дона. Нах дона, вай дона, суфизм аьлча дона, хьо, всё, хьо Делан мостагӀа ву дона ахь. Хьо Делаца накъост веш стаг ву хьо, ара бохуш ас дона. Ткъа Делаца накъост вай ма ву вай дона, ла илаха иллаллах бохуш хилча вай дона, Мухьаммад расулуллах бохуш хьадохуш ду вай дона. Нах дона, царна шаьш дуьйцург хӀун ду хаьа шинехь. Шаьш Дала дакъаза баьхна бу, царна Дала маршалла дойла дона, нах Дала иман чу балабойла дона. Нах дона, ас дона, хьан зам, первый зам халуш ма ван, ахьла аьлла хӀинца. Хаса, ванчи ву, хьуна именно дона, первый очередь дона, тӀедиллуш боху дона, къадир тӀарикъат дона. И цуьнан тӀехь боху баррий, тӀаккха малла дона, вай департаментций, тӀаккха вай типографиций, тӀаккха телевидение, массо радио мел йолу дона, вай республика мел йолу использование дона, мелла дешна иза тӀехь дона, мелла хьехам дона, царна дӀабовзийтар, дӀабарций дона, хӀунда аьлча тӀарикъат боху дона, ахьа сан дона, вай республика дона. Мерза хаза лелош дона, кӀезиг нах бу тӀаккха аша мелла дона, муфтият ву дона аша дона, вон деш, иза тӀехь акцент еш дона. Нахана дона, дӀадовзийта дона, аха порученеш дона, сай по спецпоручениям аьлла дона, помощь хьаваьлла, дац дона, махо дац дона, дац хӀунда дона, основной хьо боху дона, духовное направление иза тӀехь дона, боху бе, мамас дац дона, хьона религиозный дона, исламский йозаг дона, помимо исламского дона, хӀинца дона Москва ма дуьйш хӀу дац, дона даккхар дона. Динан Ӏилма, бусалба дин Ӏамош меттехь. Муса динан Ӏилма делахь дона, тахана дона со светский цаьци, исламский цаьци а дона. Уьш сопоставить деш дона цунах. Уьш хьадаккха ар дона, говза лух дац дона. Цундела дона, мелла аш тӀедогӀуш лоцуш дона, вай шарна дона, вай юху вовшки хезу вай дац дона. Вай дона, мелла динехь нах нийса дона, дин чохь совца аьлла ца бегтуьш. ХӀунда аьлча цхьа кӀезиг долуш хӀуманна тӀехь дона, цара дона, нах дона, лийца байта дона. Ахьа тахана таг дона, цхьана хьехам беш ву аьлла дона. Ара а ваьлла интернет чохь дерг дона. Цунах вывод е йиш ю моьтту шайн дона. Иза интернет чохь ара а ваьлла дац дона. Чохь дийша а доьшу, шен дешшик ша дӀадийца деза моьтту ара бовла болу дона. Кхо шо ахьа хуьйций дац дона, мажне дац дона. ТӀаккха тахана шайтӀанаш даьхкина цара боху дар дона. Вай, аша тхан зударий хьийзаш бу. Цундела оха шу ду, хӀара ду, важа ду, вайна цхьа дӀаала ду-кх Умарова, и Мугдахка дон, Докка бохуш болу дац дон, мийна болу дац дон. Цуьнан зуда, цуьнан бер, чу кхо бутт кхаьчна дон, бер цуьнан. Вай дон, хьа даьккхина, хьа лаьцна лоза дон, и чохь бу аьлла. Вай операци ца йинера, уьш чохь бераш долуш бу аьлла. Йо, и чуьра уьш хьа балийна дон. Вай квартирехь ларбина уьш, заграница дӀахьовсийна-кх вай дон, цуьнан бер ду аьлла, зудчуьнца дон, хӀара сон. Царна и бохуш болу Мугдахка буй дон, и дуьйцуш волу, царна хаа деза дон. Шайн несий хатта, боху вай дас кхийда, шайн хьалаваьлла шайн. Эмир ву боху цара шайн. Цуьнан зудчуьнга хаттийша дон, оха куьг Ӏеттар тӀе, ле оха оьгӀаз ягӀийтар и, ле оха чов гӀийра и, ле оха беран условиш ца йира цуьнан аьлла. Хатта деза цара дас дон. Общество должно жёстко отвечать на вызовы ваххабистов, считает глава республики. Быть к ним снисходительными значит молча наблюдать за тем, как молодёжь пополняет ряды террористов. Вай хӀинца боху, тӀаккха боху, чӀенга йихкина ваххабистийн куьцахь яхана лелаш волу зуда, таг, и вай хьуьжарехь основной модехь ду и дас кхийда, вай хьуьжарехь дон, и чӀенга йихкина арабовлар дон. Ас боху, суна цхьана меттехь гайта, чӀенга дӀаехкина, ас тхайчаьрга а йохкур чӀенга дас дон. Цхьана меттехь динна доцуш долу, долуш долу хӀума дон, цара лелош буьйлабелчи, иза дон, цхьа тарбала гӀерташ буш хилла, уьш Делан дуьхьа лелош дац цара, хӀунда аьлча вай хьалаьцна дон, церан вежаршна хьайоьллу, хьабуьйллу, хьабалийна, хьа дон, хьаяьллина со зудчуьнга дон. Чухула машен хьавалла, ваша дон, да, цуьнан дон, муьлш бу уьш зударий? Шайн ненаца Ӏаш буш, деца Ӏаш бац уьш. Вовши ваша дон, ас бу уггаре хьалха боху, ас хаттар ду зудчуьнга дон. Хьо дон, хӀун бакъо йолуш Ӏаш ю хьой квартирехь? Фарз тина ахь, чӀенга йихкина ахь, тӀе обу йихкина ахь, хьой цхьаъ марера дон, йисина Ӏаш йолу зуда квартирехь муьлхачу дино боху хьоьга, Ӏехьа. Бусалба дино Ӏа бакъо лой цара? Улла ваша, да, леш, цхьа а воцуш дон, я ша цхьаъ квартирехь Ӏаш ю. Ас боху, дика ду дон, гӀазоте юьйцуш ша зуда боху, ша цхьаъ ара а йолий дон, Азербайджан йолу, Турция йолу, массо а меттала Сирика дӀавилла ас кхидӀа. Хьо хьаьнца вуьйцуш ша дас дон? Хьаьж цӀа ван бакъо ца хилча. Хьаьж цӀа ван бакъо луш ца хилча, хьуна уллехь дон, хьан дон, хьуна жоп луш таг ца хилча дон. Шу гӀазот дуьйцу аш дас. Аш шайн хӀора ца хилча, шайн атта бусалба дин дуьйцу сан дас. Шайн атта дерг бусалба дин дуьйцу кхийра. Ас цкъа хьалха, хьой чу вон йоло цхьана, хьайн дехо бочу дӀавон йоло дон. Хьо хьой чу хаий ма Ӏе дон, чӀенга яхкий. Цхьана хьо иман нисде хьайн, йокъа дехкале хьайн, иман нисде дон, да, динехь нисло. Хьо дон, тӀаккха дон, ахь нийсан боху соьга, уненна боху ахь соьга, дӀайолла ас дон. Оцундела дон, и чӀенга яхкарх дон, иза дон, нийса некъ йолуш эцна ас. Цундела цо хӀун боху дон, цара боху, хьо Сири хӀунда дуьйцу, маре а дуьйцу ас. И кӀант хаза ву, цӀа ваха дон, цо зуда ялале дац дон. Цунна со хазнаш бу цӀахь дон, со цунна карор яц. ХӀун ю йиш, хӀун, цара и зудчу, юьйцург цхьа и моьттуш, цара цуьнан зудабераш бакъ, хӀей, хӀара тхуна хьалха дон, хьо ойла а ма ю дас кхидӀа дон, хӀун ю йиш, телефон тӀера ахьа дац дон. И цо нах бу, и югги основной дон, ша Рамзан хӀуьттуьран дон, чӀенга яхкина аре ду ша бохуш. Имамы и кади должны знать духовные ценности жителей вверенных им районов. Скрывать проявление экстремизма значит быть соучастником преступлений, говорит Рамзан Кадыров. Ваххабистех тера боху ас. Тысячи дон, цуьнан куц-кеп ваххабистех долу хьадаьхчи, и цуьнах дон, цхьаъ, цуьнах тера дуй, предупреждаем, всё, если не, дон, не подчиняется, дон, Делан дин дон. Всё, дон, и дохтур йиш вес дон. Пайхамар Делан салам-маршалла ма аьлла ас. Цаьрга уьш хьехам хьа, уьш байа беза. Уьш байа, цаьрга омча ялсмай ю. Цундела дон, уьш хьеста хьоьжуш вай Ӏа, цаьрга хьехамаш беш. Цаьрга цхьа кхиа а кхуьй, цхьа хӀума хьуьнчу йолах, вуьш дон, Сири йолах, вуьш вай бай дай Ӏа дон. Цара, валлахӀи, бо ас дон, цхьа миллион дон. Кхо-виъ бӀе эзар волуш волу таг, цхьа а цара дон, шайн кӀел деш, хӀотта долуш, бойур долуш ву дас дон. Цара бойуш ву вайн дон, гуш ду вайн Сирия, Ирак, вуха, вуха дон, пачхьалкхашка дон, арш хьоькхуш дон. И арш хьекхар дон, Мамаца дон, саррале йо дерас, хьан хаза хьадаьллина со дас. Осман волчу заманчу дуьйна дон. Корта баккхар. Пайхамар дон, кӀентан бер, Делан салам, Хьасен, Хьусен дон, цаьрца тӀом бан, турпал Ӏелица, цара дон. Мичара хьадаьлла ду церан? Церан шайн дон, ваххабистийн суннат ду-кх и дас дон. Пайхамар суннат дац, и Делан динехь дац, уьш корта баккхар дон. Ицхьен дуьйна хаварижа хьадохьуш долу хилла дон, церан билгало ю-кх цара хьан дон. Цара хӀун дина кушлой а вай накъостий вешин кӀантана. Шуьйтахь, уьш корта баккхар вахьабуьлуш. Церан гӀиллакх тахана хьадош боша, пайхамар бийсан цӀен цхьа шеко йоцуш дона, и хавариж тахана ваха биш, цхьа шеко йоцуш, уьш бу уьш дацана. Цундела цаьрга хӀоранна вайна, шайн ницкъ кхаьчна, вай муш, хьемаш бу царна, вай царца дона, уьш кхето гӀерта, царца а кхето ца гӀерташ, царца гӀала чохь баьхначан, дӀасадеш долу гераш дона, квартираш чухула, массо а меттехула, башх хуьлуш йоцуш, дӀавоьдуш волу машин гражданский ву, ца гражданский ву, хӀунда шайн халкъ ца деза дона. Шаьш тӀом бан веъна шайн халкъ ца деза дас дона. Цхьа халкъ дар дош дона, герз деш дона. Мирный хилчи, ца мирный хилчи, нах вай а бош, хьачу ма бехнеш дас дона. Ца идир дош дона, цундела дона, аш мел лайс тӀе дона, ца хьемехь бош болчу нахе дона. Шайн маьждигехь, шайн юьртахь имамо, туркхо, тхьамдано, иза ир дона, шайна гуш ма хуьлу, юьртахь долуш долу, са хаьаш, цхьа а туркх вац, цхьа а имам вац. Инна сан хьан ош воцуш волу имам, и вайна хиъ яхьа, тӀедогӀуш дӀабохийта. Иза нагӀа са участнико. Вай Грозненский сельский районе дона, ду хьалойтан дона, лаха аьлла, хьуьнчу вайна гӀутаг дона. И санна вай имам хьалха вай хьалгӀотар вай дас дона. И туркх хьалгӀотар ву, иза а вогӀотар ву кхидӀа. Шен юьртахь долуш долу хьовсал, иза МВД-цин, вукханций, хӀара накъост хӀокхуьнан куц-кеп лор а дац. Аьлла, иза имамо хьаала дийцина. Чехка шен цуьнан меры принимать, цуьнан авторитет яций, цуьнан бохба, цуьнан ницкъ кхочуш баций, иза накъост чехка муфтияте вер, хьа? Помимо муфтият, РОВД, вукхун хӀо хӀара стаг проверка ял. Цу меры принимать еза дона. Вай безопасность граждан дона, это превыше всего дас дона. Цундела дона, наха шайн луъу шуьйцар ю, бусалба динехь долуш долу хӀумаш дона, вай мелла дона, вай нах лар бан беза. Необходимо усилить работу и с урегулированием семейных конфликтов, отметил Рамзан Кадыров. Вай доьзалш дӀасакъаьста дона, махка дона, йоккха процентное соотношение ю дона, зуда ялийча, кхаба ца кхобуш дӀасавуьйцу дона. Зуда ца Ӏаш болнаш бу, ца кхобуш беш бу дас дона. Айрах ма лаза, пример яьлла, как я дас вай гамел деш дона. Цигахь 35 процентов, 7 процентов вахьяна дона. Юху дона, аш дона, имамаш си, нах си дона, вай республика худа деза. Муха ху бох лело беза. Телевизор ча нах си дона, мероприятие молодежь, гӀошка шун муха хет и дона. Аьлла, выработать там меры, что принимать из дас кида. Он даже вай дона. Зуда яло, юаккхи аве халла йо, ю сразу кханца йойту. Зуда яло, кханца йойту. Зуда яло, кханца йойту. Иштта вай махка хурш дек инзаре даккхи зуламаш ду и дона. Даже да, иза дона, вай, а дела гӀетам вай, мах бар вай, тӀаккха и бахьана дош, дика дона. Хьалта дела вай дас дона, вай справки яхкетар, важа, яха, этар бахьана дош. Дела нистал дац вай хьал дона, нистал гену ду, дела истяхаш дона. Я дошар вайна, вова беза вай истяха дона. Дарат бой дона, вала дона, бинем он инзар боху. Ца бича вай, ца долуш болу боху бу. Дела дона, качество работы улучшить еза хир дас дона. Так вайна да, вай шуьйра сайт дона. КхидӀа долуш болу белхаш дона, муфтият дона. Вай массо а агӀор дона, динехь жоп луш болу метки хилчи, цигахь долуш долу, вай массо а условияш вай хилчи, тоьлла кал деза аса. Да. Расширенная встреча главы Чечни с духовенством состоится уже в январе следующего года. До этого времени муфтият должен усилить работу по всем направлениям. Санета Тутаева, Дагмара Касаева, при содействии пресс-службы главы и правительства Чечни. Новости.